Thaa i' trget phit, lè' swa phit, lè' i' go' srô' phit, lè' i' go' eh go' tèèng phit, lè' i' go' phit vang taloot siivit. Gi khw. Tè thaa i' hak trget thwk, swa dwm thwk tong, i' go' srô' pr'ôôm thwk, i' go' eh go' tèèng thwk tong, lèèv i' go' khlong khlèèv, lèèv go' creen kaav hnaa. Gaay caak i' khit phit, lèèv go' swa phit, lèèv i' go' srô' phit, lèèv i' go' tèèng phit, lèèv i' go' be' go' mah phit, lèèv i' go' ah gaay meh nèèv phit. Thwng ci meh mia, mia bwan phit. Tit yaa saan smut sa, lôôc laak lôôp look luang. Rvang phiinoong, cwng maak gôn maak phuu smkhan smkhan pe' khvaam suk, pe' khvaam mankhông. Pho' hme'? Gaay caak khit phit. Ô' tong lôôp, ô' tong laak, ô' tong lôôc, tong look luang, ô' tong khaa khaay khoong thwan, ô' tong tèèng nèèv ge' nèèv ge' cwng ci rmaang, ô' tong yoh ngoor lat. Tham ding ni' am bwan. Gi lè' khvaam khit tèèng an i' tia lông tia lông lè' vunvaay, pe' khvaam suk da' khroopkhrua, pe' khvaam mankhông da' khroopkhrua, khriat too yo', klih yo', khat ñèèng yo', glé' kmbra' srô' pe' doom yo', pe' muan yo'. Pho' hme'? Caak khvaam khit phit, lè' swa dwm phit, lè' go' srô' phit, lè' go' tèèng phit, yoh phit, eh phit, gaay phit, mah phit, sih phit, phit lôôt. Bwan amnaat, bwan tamnèèng, bwan phit. Khroo smaay le' koon kmuun tuu srii lôôc cwm rôôy cwm gôn yat da' Laav, Thay, Ciin, Viatnaam, Amérikaa, Kanadaa, Frangsét. Dwm le' bo, lam be' le' yat, eh gaang pré hré' yat, sukhaphaap raangkaay, knaal viak sook be' haa mah, kaan ham hian swksaa jé' koon, kaan tèèng viak tèèng kaan Phra' Caav. Khoo Phra' Caav uay phoon kdoon bo uun da' kdaak ti' dé' Phra' Caav, slôm hôôc go' an chaay, proy hôôc go' an keet, lè' go' khroo an bo sang reh, eh khrwan, an siivit kiñ tamboh santisuk, hro' swwn, sôm ñindii, cèèp doom muan swwn lè' rak phèèng yo', samakkhii yo', meh môôy kloom môôy hrñwam, haan môôy hnlum, uak môôy hntu', h'u' môôy ngoor, koor môôy ôm. I' meh koon môôy yông tông môôy sang, i' meh koon kmuun tuu srii, péél yèèng yo', rak yo', jooy yo', ñu' tuul yo', phatthanaa yo' jé' koon. Khoo Phra' Caav sông nam. Ta' an i' meh môôy gôn meh héét, tôn héét tèèng an khroopkhrua lôm côm, khritcak ah banhaa, lè' suun mwang suun khvèèng ah banhaa, lè' an phak lat yèèng i' loong téér, lè' gôn am meh khristian pnaam hvaay khrayh i', duu thuuk i'. Ta' an meh bèèp ni'. An i' meh maar, meh koong tay, meh kcôk, an briang péél briang yèèng, an briang jiim meh maar thii gém, lè' meh kcôk am tnlah, oot an ge kntèh, lè' meh koong tay ah namman kiñ lè' plah bah cnglông siivit i'. Phra' Caav yoh haan saam mw vér reh caak haan, phwa an i' meh gôn bèèp ni', am an meh gôn ñop ñop grañ grañ hmwan koong tay lôôc namman, hmwan kcôk tnlah yèèng pe' guuñ, hmwan maar lôôc khunnaphaap, pe' gém. Phra' Caav bo' day patthanaa an i' yaang ni'. Meh me' ci tèèng an i' kaav hnaa? I' ééng. Phra' Caav tèèng viak ge samrét lèèv. Kaan ge ci triam khoong rav samrét lèèv, lè' i' dé? Samrét lèèv bo' siivit i', glé' kmbra' koon lè' khritcak Phra' Caav i' yèèng? Khoo Phra' Caav sông nam. Ôngkoon ôngkaan Phra' Caav i' yèèng, viak ngaan thii i' eh i' tèèng, khoo Phra' Caav sông nam. Thaa i' khit thwk, swa dwm thwk, i' go' srô' pr'ôôm thwk, i' go' eh go' tèèng thwk, lèèv go' bwan nèèv thwk tong. Am swa loong yèèng, tèèng leey. Phiinoong ci guuñ. Phra' Caav phroom lèèv thii ci jooy koon Kmhmu' i' an kaav hnaa, an le' kvaa gi. Phra' Caav phroom lèèv, tè i' bo' phroom lèèv bo'? I' cu' slaat bo'? Cu' héér bo'? Cu' aan bo' phra' kham Phra' Caav? I' gu' i' rak ge bo'? Yat yo' i'. Khoo Phra' Caav mééttaa. Si gi mw le' mw doom thuk mw yat yo' i'. I' ci tèèng ge le' ge doom yat yo' i', ci tèèng ge cèèp muan khrayh yat yo' i', am yat yo' briang. Khoo Phra' Caav mééttaa. Suan nay ô' guuñ khlip glé' meh nak thurakit hnam, ah boorisat hnam, ah gôn khap rôt yoh rap yoh sông, sôfee an dé'. Tè kmbra' meh nay meh am neeng, am an kiat glé', am ອຳ ກູຍ ເກຼະ ສຳຄັນ. ນອກຈາກນິ ຂໍສະມາ ພີ່ນ້ອງ ດະ ຕຽງ ຊິ ເກຼະ ຈຸ ອະ ຄວາມສຸກ ກັບ ນາ ນາ ກໍ ອຳ ອັນ. ຍັບ ກໍ ອຳ ເບືອນ. ສຸດທ້າຍ ເກີ ກັນຕະ ເກບ ນາ ແລ້ວກໍ ຍ່າງ ກູດ ຫ້ອງ ອົມ ແລ້ວກໍ ປ່ຽນເຄື່ອງ ແລ້ວກໍ ຍ່າງ ຈູຣ ຕໍ ໜ້າ ກາງ. ລົດ ເບຼຍ ອະ ຄົນຂັບລົດ ອັນ ເດະ ເປີດ ປຣະລົງ ຍ່າງ ກູດ ໃສ່ ກາລະວັດ ສູດ ນຳ ແຕ່ ກະຕຳ ຮຣະເຍືອມ ຢ່າງ ມຸມັດ ເຄັ່ງຄຽດ. ເກີ ບີ ສະໄມ ເລີະ ຄົນຂັບລົດ ເກີ ເດະ ຊ້ຳ. Yes ເມິ ຄົນ ຣະມາງ ເມິ ປະທານ ບໍລິສັດ. ອະ ກະມູນ ມາກ ອະ ລົດ ດຶ ເບຼຍ ຫຼູ ລາຄາແພງ ອະ ຄົນຂັບ ອັນ ເດະ. ຈີ ເບິ ເມິ ເບິ ຈີ ມະ ເມິ ມະ. ແຕ່ ຄຣໍ ຊິ ບຣອມ ກຳບຣະ ກຳບຣະ ກໍ ອຳ ອັນ ຊິ ໂດຍເຫດຜົນ ເມິ ອຳ ເນີງ. ໂອະ ກໍ ອຳ ກູຍ ເລື່ອງລາວ ເປີດ ລະ ກູຍ ນຳນິ ແຕ່ ຕໍ່ ເຢາະ ແຈລ ເມິ ໂອະ ກໍ ອຳ ເນີງ ໂອະ ກໍ ບິ ແຢງ ເພາະ ໂອະ ເປີດ ປັບ ກໍ ກູຍ ນຳນິ ຮຣຶງ. ສະນັ້ນ ຊີວິດ ອິ ຈີ ແຕງ ອັນ ຄອບຄົວ ແຈບ ດອມ ຍອມ ຈີ ຮ່ວມ ເຢາະ ປະ ເກຼະ ປະ ກຳບຣະ ອຳ ຮຣຶງ ເກຼະ ເມ ຄົນ ແຕງ ແລະ ກຳບຣະ ອຳ ແຕງ ອຳ ເບືອນ. ໜ້າທີ່ ເດະ ກຳບຣະ ກໍ ອັນ ຄວາມສຸກ ເຢາະ ເກຼະ ຍ້ອງ ເກຼະ ອັນ ກຽດ ເກຼະ ຊົມ ເກຼະ ຮັບໃຊ້ ເກຼະ ແຕງ ຊຶງມະ ຍິ້ມ ໃສ່ ເກຼະ ສະກອກ ເກຼະ. ກີ ກໍ ເມິ ໂມຍ ແນວ ເຄື່ອງ ຮະອຶຣ ອັນ ເກຼະ ເດະ. ຫຼັງຈາກນິ ດະ ຕຽງ ຊິ ກໍ ຕອບສະໜອງ ເກຼະ ທຸກເວລາ. ເກຼະ ຕ້ອງ ສັດຊື່ ກຳບຣະ. ກີ ພີ່ນ້ອງ ໂອະ ແຢງ ຄລິບ ນິ ກູຍ ອັນ ນິ ເມິ ຄົນ ອາດ ຈີ ອະ ບັນຫາ ແມບ ເກີ ໂດຍເຫດຜົນ ເມິ ກຳບຣະ ຈຶ່ງ ປະຕິເສດ. ຈົນ ເກີ ກັນຕະ ເກບ ນາ ແລ້ວກໍ ປະຕຸຣ ຫຼືວ່າ ຮຽງ ດັກ. ຢະ ສະແດງ ອຳ ເມິ ເລື່ອງແທ້ ແຕ່ວ່າ ກໍ ເມິ ເລື່ອງ ສະທ້ອນສັງຄົມ ປັດຈຸບັນ ເກ. ອັນ ອິ ກູຍ ຊະ ເກຼະ ກຳບຣະ ຄວນຈະ ອັນ ກຽດ ເຢາະ ລະ ເຢາະ ແລະ ອັນ ຄວາມສຸກ ເຢາະ ລະ ເຢາະ ແລະ ຕອບສະໜອງ ຕໍ່ ເຢາະ ລະ ເຢາະ. ຂໍ ພະເຈົ້າ ເມດຕາ. ເອົາລະ ຈີ ແຢງ ພະຄຳ ພະເຈົ້າ ຊະ ແຕງ ເມິ ຈຶ່ງ ເລົາ ຊະ ຄິດຜິດ ແລ້ວ ເຊື່ອ ກໍ ຜິດ ໂຊ ຜິດ ເອີ ແຕງ ເຢາະ ກາຍ ກໍ ຜິດ ແລ້ວກໍ ວິ ຕະຫຼອດຊີວິດ. ຈີ ກູຍ ສາວົກ ເດະ ພະເຢຊູ ເມິ ໂມຍ ຈຸ 12 ຄົນ ຄິດຜິດ. ໂດຍສະເພາະ ຢູດາ ອິດສະກາລີໂອດ ຜິດໜັກ ຄິດຜິດໜັກ. ຖ້າ ໂອະ ຈະກູລ ບໍ່ ເດະ ພະເຢຊູ ຊະ ເມິ ເກີ ກີ ແຫຼະ. ເຢາະ ປະເຊືອມ ເພາະ ຕ້ອງ ອາໄສ ຄົນ ເກີ ເນີງ ເລີະ ມ່ອນ ພະເຢຊູ ຍັດ ແລະ ຈະກູລ ຜິດຄົນ ແລະ ຈັບ ຜິດຄົນ ອັນຕະລາຍ. ບໍ ຈີ ອັນ ເດະ ນຳເມິ? ພວກ ປຸໂຣຫິດ ພວກ ຟາຣິສີ ເນີມ ອັນ ມັນ ເດະ 30 ຫຼຽນ. ໂອ້ຍ ມາກ ຖ້າ ເມິ ກະດີ ກໍ ຈີ ເມິ 2-3 ແສນບາດ. ຕົກໃຈເລີຍ. ເພາະ ຢູດາ ລັດ ພະເຢຊູ ຜິດ ຄິດຜິດ ລັດ ຜິດ ແລ້ວກໍ ແຕງ ຜິດ ເຕັຈ ພະເຢຊູ ເບິ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອິ ມັນ ເຢາະ ຖ້າ ອິ ຕຣະເກິດ ຜິດ ກາຍ ເມິ ຄຣິສຕຽນ ເພື່ອ ຈີ ອັນ ລຽນ ຈາກ ຄວາມທຸກລຳບາກ ເນື້ອໜັງ ຊຶງຈຸ ຊຶງວາຣ ອຳ ເບິ ອຳ ມະ ພຽງແຕ່ ອັນ ໂຮຍ ດຸ ແລະ ຊຶງຈຸ ເລີະ ຜິດ ຜິດທີ່ສຸດ ຜິດທີ່ສຸດ. ອາຈານຮັກພະເຈົ້າ ອາຈານນຳສູນລວມ ຄາດຫວັງຈະແຕ່ງຕັ້ງນາ ອັນມາອາຈານຜູ້ນີ້ ທັງໆນາບໍ່ໄດ້ຮຽນພະຄຳພີ ເພາະນາປະກາດນຳທັງຄົນໄທ ທັງຄົນລາວ ທັງກຶມມຸ ກາຍເນີງພະເຈົ້າ ແລະ ເກີດໂບດເຄືອນ ແລະ ນຳເວນາກາຍເຊື່ອພະເຈົ້າ ທັງໆເວນາຕໍ່ສູ້. ກະນີ້ເວນາໂມຊິດຍາພິບານ ໂຫຈນາຫານ ອາທິດລາດ ອາຍຸຂຶ້ນ 39 ປີ ປະມານນີ້ ນອງໜຶ່ມຄຶ່ງຂັງ ກອນສີ່ຫ້າຄົນ. ແຕ່ງເມີພະເຈົ້າຈະອັນນາອະພະຍາດ ໂລກມະເຮັງຕະຫຼອມ? ຄົນຮັກພະເຈົ້າ ຄົນອະປະໂຫຍດອັນພະເຈົ້າເດ ແລະ ນອງອະກອນອີກສີ່ຫ້າຄົນ ຈະຕ້ອງແປລຕ້ອງແຍງ. ຖ້າເກລະເດກຳບຣະເມະ ກຳບຣະເມະຈະຮັກຫຼືບໍ່ກອນ? ແຕ່ງເມີພະເຈົ້າມອດ? ອະຕຸ ເມີຕອບເບືອນ ເສີມຕອບ ແຕ່ໂອຕອບອຳເບືອນ. ຖ້າອີຫາກອຳຍອມຮັບຄວາມຈິງຊະ ຄວາມຕາຍອຳມະຈຸດຈົບເດຄຣິສຕຽນ ຈຸດຈົບ ເດມະນຸດ ຄືມື້ກັນສຶດ ພະເຈົ້າຈະຕັດສິນເດັກນະລົກ ຫຼືເຄືອນສະຫວັນ ກະນີ້ແຫຼະ. ຕະວ່າສາຍເກີນໄປ ອີຕ້ອງເນີງກະນີ້ ເຊື່ອກະນີ້ ເດີມກະນີ້ ຕ້ອນຮັບກະນີ້. ຖ້າພີ່ນ້ອງອຳແຕ່ງກະນີ້ ອຳເຊື່ອອຳເດີມກະນີ້ ຮອດຍາມນີ້ ໂຫຍ. ສະນັ້ນ ອີອຳສາມາດຈະຕອບບັນຫາເກີດເຄືອນຢູ່ມື້ກີ້ ມາກຄົນກຸມາຍ ຖ້າພະເຈົ້າເລີ ພະເຈົ້າຮັກ ແຕ່ງເມີອັນເກີອະພະຍາດໂຄວິດ ອັນອະໂລກມະເຮັງ ອັນອະເສິກຕັງມາ ອະອົມກຳລາງກລາງຮະໂລຍ ແລະ ອະຄື້ນຊູນາມິ ອະແຜ່ນດິນຫວັ່ນໄຫວ ອະໂຈນບ້ານຫ່ານປ່າ. ອີປະສຽມໃນ ລົດອາຈານໄພຄູນ ໂຈນເລີຈ ລົດອາຈານບຸນນວມ ອາຈານດວງຕາ ໂຈນເລີຈ ຫາຈິແວດ ຕະຫຼອດປີ ລົດຈັກໄທ ໂຈນເລີຈ. ເຮີ້ຍ ອາຈານໄພຄູນເສັ້ນອຸນກລວງກາງ ລົງປາງກູດເບືອນ. ອີຈະແຕ່ງນຳເມີ? ເຊື່ອນຳນີ້ ເດີມນຳນີ້ ແຕ່ງຕາມພະເຈົ້າມອກ. ເຫດການແບບກີ້ ພະຄຳພີອຳກາຣັນຕີ ເຊື່ອພະເຈົ້າແລ້ວ ທຣາກບໍຈະອຳຫານ ທຣາກບໍຈະອຳມະເລີຈ ລຳໂບະບໍຈະອຳມະເລີຈ ອຳຫານ ກອນບໍຈະຮຽນຈົບ ກອນບໍຈະສະຫຼາດເຮມະຄົນເລີເຣິງເກີເກີ ກໍອຳເບືອນເດກາຣັນຕີ. ແຕ່ອະພະພອນພະເຈົ້າເລົາ ຍົງມະຮັກພະເຈົ້າ ກອນເບືອນຮັບພະພອນ ຍົງມະສັດຊື່ ຊອບທຳຮັກພະເຈົ້າ ກອນເບືອນເດຮັບພະພອນ ອະພະຄຳພີມອກ ແຕ່ອຳໝາຍຮ້ອຍຈິມຄົນ. ບາງຄົນອາດຈະແຕ່ງມາບປຣະສໍ ອຳອະມະເນີງ ເລີຍອຳເບືອນຮັບພະພອນ ກໍອະ. ຫຼືອຳເບືອນເດແຕ່ງວຽກພະເຈົ້າເທົ່າທີ່ຄວນ ກໍອະ ມາກເຫດຜົນ. ສະນັ້ນ ຕາອັນອີເຊື່ອພະເຈົ້າ ຮັກພະເຈົ້າຜິດ ຈະຄິດຈົນຕາຍ ເໝືອນຢູດາອິສກາຣິອອດ ຮັກພະເຢຊູ ແຕ່ກັນສຶດ ຖ້າໂອແຕັຈເຢຊູອັນບໍເດ ບໍຈະອັນໂອເດນຳເມີ? ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍ້ອຍລຳນົນ ແຕັຈພະເຈົ້າທີ່ເດຢໍຮັກ 3 ປີປາຍ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄິດອັນເລີ. Yes. ຂໍພະເຈົ້າເມດຕາອີ. ຕໍ່ມາຜູ້ໜຶ່ງໃນພວກສາວົກ 12 ຄົນ ຄືຜູ້ທີ່ຊື່ວ່າຢູດາອິສກາຣິອອດ ໄດ້ໄປຫາບັນດາຫົວໜ້າປະໂລຫິດ ແລະ ຖາມວ່າ ຖ້າຂ້ານ້ອຍມອບພະເຢຊູເຈົ້າໃຫ້ພວກທ່ານ ພວກທ່ານຈະໃຫ້ຂ້ານ້ອຍຫຼາຍເທົ່າໃດ? ພວກເຂົາຈຶ່ງເອົາເງິນ 30 ຫຼຽນໃຫ້ລາວ. ຕັ້ງແຕ່ນັ້ນມາ ຢູດາກໍລໍຫາໂອກາດຈະມອບພະເຢຊູເຈົ້າໃຫ້ພວກເຂົາ. ມັດທາຍບົດ 26 ຂໍ້ 14 ເຖິງ 16. ຕັ້ງແຕ່ເວລາກະນີ້ຢໍຊອກເວລາ. ກີ້ແຫຼະ ເຊື່ອຜິດ ຄິດຜິດ ເຊື່ອຜິດ ໂສ້ຜິດ ແລ້ວກໍແຕ່ງຜິດ ເອີຜິດ ແລ້ວກໍເບືອນກະມູລຜິດ ເປີຄວາມສຸກ. ຫຼັງຈາກນີ້ເກີມອດປະກາຍ. ໂອ້ຍ ໂອແຕ່ງຜິດແລ້ວ ໂອຢໍແຕັຈເຢຊູ ຄົນເລີຄົນບໍລິສຸດ ອຳຜິດ ອະໄພ ແຕ່ໂອອຳເລີ ທຳນອງນີ້ແຫຼະ. ແຕ່ເກີອຳເລົາ ໂອອຳເລີ. ໂອຢໍແຕັຈຄົນເລີ. Yes, ຄິດເນີງ ປະກາຍ ຄຣອນບໍ ຢຸດຕິຈັບເກີ ທຳນອງນີ້ແຫຼະ. ເກີນເບືອນບໍ ທຳນອງນີ້ແຫຼະ ນໍຄຣາຍວັກໆ ໂຫຍ ອີໂຫຈວຽກອີແລ້ວ ອີຈັບເຢຊູແລ້ວ. ກະນີ້ເຊະ ໂສຕີ ໂສເຈືອງ. Lĕ go kamlang ga san hindren ye. Teng wiak ye chăm. I teng wiak i, ye bươn kemul. Ai, bươn go bươn. Mă khuam suk si am ba, si am loj. Pin yo, pin gai, pin yo, pin gai, pin yo, pin gai. Lien o muh o mat mut bol. Kembra teng semalam go amba huk riem heng. Ngot kemul gi pergai. Tula am mo de i. I hôi wiak i. Pinong ơi, teng lơi, teng lơi sing an thuk tong. Si am loj. Mơ oj go am bươn. Si go am loj. Mơ oj go am bươn. Pho mă? Chu puat, uat glen, hnen klong hnen rnyưm. Pho i teng sing am lơ, am thuk tong. Hak teng môi bat. Sing ti khăt nheng khuam ching nai pra khăm Pachao. Mươn Pôlô mok, hak teng sing ti khăt khuam ching, mi te sanap sanun khuam ching. 2 Korin bŭt 13 kho 8. I am samat teng sing ti khăt khuam ching. Te i samat teng sing ti khuam ching mok, lĕ khuam ching an i teng thao nan. Ching go ching, am ching go am ching. Glad ni mut ma pe su lo, su hai. Kho Pachao meta i. Pho Yuđa khit phit leo. Sưa phit. Sai rek Pha Yêsu. Chi bươn mơnai, chi rơmang, chi dang, chi amnat, tamneng. Te 3 pi. 4 nươn am guñ mă. Kemul go pơ, tamneng go am bươn, amnat go am bươn, sư siang go am a. Ô tha yar kơ, ô lup thun a de. Wiak ô go a. Hơ yo rek gơ am bươn mă. Ana mă gon kini. Sitnyapiban, achan khit mươn Yuđa. Ô mơ sitnyapiban khi mươn 10, 20 pi am bươn mă. Ô rap sai Pachao 10, 20, 30 pi am a mă. Kina lai. Uat glen. Mă go pơ, gang kier go pơ, lot go pơ, mă go pơ. Nưng briang, tring achan. Mi chia bă bravo. Samana da khi, samana da hnai, samana da ho. Bang thi chi bươn mĕt pơnơ̆ng mĕt. Yo lĕ lăng ke ni am bươn mă. Mĕt thôlơsap ik. Halo, achan. Iki nai, cha nai. Yo ik. Kơt achan dar khi, dar nai. Yo, hu yo. Pho nisai mươn Yuđa Iskariôt. Rek Pha Yêsu am bươn mă. Ru Pha Yêsu yo pla. Da tro ul tro sengong di lơ kua. Da khưn si pơ khuam suk. Yang mi rop bar, rop sam, rop. Tha pinong plat chiachai. Kho Pachao uaiphon. Amen.